Bazeia ba rezolusaun governu númeru 11/2017, deside loron 13 fulan Janeiru kada tinan selebra loron nasionál ai-kameli no mós floresta. Tanba ne'e maluk sira, ba tinan ida-ne'e governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta selebra loron nasionál ai-kameli no mós floresta iha postu administrativu Atabae, suku Aidabaleten, munisípiu Bobonaro, hodi kuda ai-kameli hektares lubuk ida iha ne'e. Maluk sira, ami mós hakarak relata ba ita-boot sira katak daudaun ne'e iha fatin ida-ne'e governu konsege investe ona hodi kuda ai-kameli hamutuk hektares 175. No daudaun ne'e sei iha rai balun sei mamuk, tanba ne'e governu sei esforsu hodi kontinua investe hodi kuda ai-kameli. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia komemorasaun loron nasionál ai-kameli ne'ebé selebra iha suku Aidabaleten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro, ne'ebé partisipa husi membru governu sira no mós parseiru dezenvolvimentu, ne'ebé envolve mós komunidade sira ne'ebé pertense ba suku Aidabaleten. Bazeia ba rezolusaun do governu númeru 11/2017 kona-ba loron nasionál ai-kameli no floresta. Tanba ne'e mak hanesan tuir loloos ne'e, loron ida-ne'e monu iha dia 13, maibé tanba kestaun balu, ne'ebé mak hanesan ohin loron mak ita selebra. Hodi, ho objetivu oinsá para atu nafatin kontinua promove ita-nia ai-kameli, tanba ita hatene katak ai-kameli sai hanesan aleinde identidade nasaun nian, Timor-Leste nian, no mós oinsá para atu nafatin promove no ai-kameli sai hanesan mós, promove sai hanesan ekonomia alternativu ba iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Tanba ita hatene katak ai-kameli la'ós de'it ita proteje, konserva, maibé oinsá para ita bele mellora liután, hodi habarak liután iha ita-nia nasaun, tantu husi governu no mós ita-nia komunidade sira, para atu nune'e aban-bainrua hodi hadi'a rendimentu ekonomia família, no mós sai hanesan reseita ba Estadu. Ida-ne'e mak hanesan liuhusi nonu governu konstitusionál ida-ne'e, ita nafatin kontinua dezenvolve ai-kameli iha fatin ida-ne'e, tanba iha fatin suku Aidabaleten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro, ida-ne'e hanesan iha sestu governu deside ona i sai hanesan fatin ba investimentu plantasaun ai-kameli. Tanba ne'e mak hanesan husi governu ida ba governu ida, kontinua nafatin promove, kontinua nafatin i kuda nafatin, hodi nune'e planu ne'ebé mak hanesan realiza ona, tuir nafatin i tarjetu ne'ebé mak hanesan ita planu tiha ona. Tanba ne'e aban-bainrua ai-kameli ida ne'ebé mak hanesan ita kuda iha ne'e, sai hanesan rendimentu ba Estadu no nasaun ba futuru oin mai. Ohin komemorasaun ba tinan sia, mais ou menus to'o ohin, durante tinan sia ne'e governu konsege investe kameli rihun hira no hektares hira? No i fatin ida mak ne'e, seluk ne'e karik iha ne'ebé? Ha'u hanoin, durante, depois de sétimu governu hanesan deside i suku Aidabaleten i postu administrativu Atabae sai hanesan fatin ba investimentu ai-kameli. Ha'u husi ne'ebá to'o ohin loron, ita kuda por volta hanesan be rihun 100 ba leten ona iha plantasaun ida-ne'e. I husi planta rihun 100 ba leten ne'ebé mak hanesan ita kuda iha fatin ida-ne'e, ita kuda nafatin. I área sira ne'ebé mak hanesan ita kuda hamutuk 175 hektares ne'ebé mak ita kuda iha fatin ida-ne'e. Ita-nia tékniku sira kontinua nafatin kuda sira ne'ebé mak hanesan mate. Hanesan ita, ai-kameli hanesan naturalmente ita kuda, la'ós dehan kuda ne'e tenke ser 100% nia moris. I dala ruma mós nia mate balu, maibé ita-nia tékniku sira nafatin kontinua troka sira ne'ebé mate, hodi nune'e ita nafatin atinje númeru, kuantidade ne'ebé mak hanesan ita iha. I luan área ida ne'ebé mak iha ne'e ne'e 175 hektares, i iha mós, iha postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima ne'e 50 hektares. Ne'ebé totál área ne'ebé mak hanesan governu investe ba iha plantasaun ai-kameli ne'e hamutuk 225 hektares ne'ebé mak hanesan kuda iha, iha tinan ida-ne'e, mós iha tinan kotuk liubá. Tanba ne'e mak hanesan governu, husi governu ida ba governu seluk, hanesan iha nonu governu konstitusionál ida-ne'e mós ita nafatin iha kompromisu, ita kontinua nafatin tau atensaun, tau, hanesan aloka orsamentu ba iha investimentu ida-ne'e, hodi nune'e ita-nia diresaun sira, ita-nia tékniku sira, sira nafatin asegura saida mak governu planu tiha ona ne'e. Pois hamutuk iha ne'ebá. Ne'ebé kapás tebes ita mai hodi tinan-tinan, hodi ita bolu atensaun ba malu katak floresta ne'e importante. Memang ke ita iha programa, oinsá ita bele promove nafatin programa ida kuda ai ne'e. Ita iha viveirus balu, ke ita prodús ai-oan, ita fó ba ita-nia populasaun, ema ne'ebé hakarak atu partisipa, kontribui iha kuda ai. Hanesan ohin Vise-Ministru ko'alia ona, imi balu husu duni ai, dehan ami presiza ai atu kuda iha ami-nia kintál. Maibé, tinan barak ona, ema husu, uitoan-uitoan, lori bá, dala ruma, ai ne'e bá rai hela de'it. Entaun, agora ba oin, ami hanoin katak, karik husu, husu ne'e ho kuantidade boot. Depois ita halo programa, halo iha fatin ruma ne'ebé ita haree. Hanesan ohin ita halo iha ne'e, ita kuda hamutuk iha ne'e, depois ita tau ema haree tuir, para ai ne'e labele mate. Ou iha fatin seluk, iha parte ne'ebé rai monu, ita presiza ai, ai ne'ebé uza hodi halo protesaun, mas ita tenke halo planu hamutuk, iha xefe suku, xefe aldeia, iha prezidente autoridade, ita informa ba malu, mas la'ós dehan atu husu ai hun ida, hun rua, hanesan uluk-uluk. Mas agora ba oin, ita hakarak atu halo planu hamutuk, depois ita kuda ai karik, kuda ho númeru ne'ebé boot. Ho objetivu atu proteje rai, objetivu atu halo matak ita-nia rai, i hodi tanba floresta ne'e hanesan vida, floresta ne'e sei bele absorve buat ida CO2, karbonu dioksida, no nia hasai fali oksijéniu ba ita, no mós nia bele hamoris bee-matan sira, nia mós bele prevene inundasaun, prevene rai monu, ne'ebé ita presiza servisu hamutuk atu halo programa ida-ne'e. Ohin mós Sekretáriu Estadu temi ona, katak ita presiza mós halo protesaun. Hirak ne'ebé maka iha ona ai, ne'e ita presiza servisu hamutuk atu proteje. Proteje katak kuidadu. Labele tesi, labele halo mate fali ai ne'ebé moris ona iha ne'ebá. Ita iha foho barbarak ke ita dehan, ita deklara ona atu sai parke nasionál, deklara ona sai área protejida. Hirak ne'e hotu sei fó benefísiu ba ita, ba nasaun. Iha área seluk, karik ita temi dehan área turizmu, sei promove ita-nia nasaun ba rai seluk, no mós ba munisípiu seluk, atu sira bele mai vizita, i agora ita dudu daudaun buat ida desentralizasaun ne'e duni, rekursu iha munisípiu ida-idak sei sai fontes de rendimentu ba munisípiu sira ida-idak. Ne'ebé floresta ne'e importante ba setór hotu-hotu, ba agrikultura, ba pekuária, no mós ba peska. Maluk sira, ai-kameli iha valór ekonómiku hodi substitui fundu mina-rai iha futuru. Tanba ne'e Ministériu, Governu liuhusi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta daudaun ne'e halo investimentu hodi kuda ai-kameli iha plantasaun rai sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste. Ohin governu mós komemora loron nasionál Ai-Kameli no Floresta ba dala sia, ne'ebé hala'o iha suku Aidabaleten, postu administrativu Atabae, munisípiu Bobonaro. Ho nia objetivu maka atu kontinua investe ka kuda ai-kameli, nune'e bele hetan retornu ba reseita estadu, aleinde fundu mina-rai. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'e servisu, ha'u Agapito dos Santos, Joanico de Araújo, husi Atabae ba Tatoli.